თაქიან მოულაშენ ბრელ ხანს ფიფქრენდით. ავსტრალიაშ ტერიტორიებს, სოდეთ ხალხ ოშა-გოშათ ოხორანს, ჩქინ მეგობრებწკუმა ართო განსაკუთრებულ საქმეს ვორთუთ. ლივაი, მორთ, ბუჯინ. სოდგარენ ართ მარაშა არძა ოჯახშა ქიმეურთ დო მთელ ტერიტორიას მიბლენთ, ნამუთ საფრანგეთშე უმოს დიდ რე. კარავს კოჩ ვახორანსინ ფერ ადგილებს გოფაფჩუნთ დო ათეშგურშენ იფრელ მაფნა ოღალარ. მუჟამსით ჯგირ საქმეს, მით უმეტეს ღორონთიშ საქმეს, მთელ ოჯახ ართო ვორთუთინ, უმოს ხოლოს ვორეთ ართიანწკუმა. მეურქ, მეურქ დო შარა დღას ვეთებუ. მუთ შილებე უმოს ხალხის ქიმვაკითხეთკონ თიშენ, არძა ჯგუფი მუშუშ მანქანათ სხვადასხვა ტერიტორიაშა მეურს. ნამთინეშ ჸუდეშა ქიმეფრთათინ, 300 კილომეტრ მაფნა ოულარ. მუდგა გასაკვირ ვარდასინ, ჭიშკარშე ჸუდეშახ შილებე 30 კილომეტრიქ გაჸუან ოულარქ. ლივაი, ასე სკან დრო რე, მალიწკუმა ართო მეუ, ქოვო? ჯგირობუა თქვა. ჯგირობუა, ბოშეფი, მუგონებნა. ჩქი ირკოჩის ვეჩიებუთ, ბრელ დროს ვამდაიღანთ. აშო გემნოზოჯით დო თაქ იბჩუათ. მუშა ქოღირ თიშ ძირაფა, ხალხის მუჭო ურწკინუნს თოლეფ, მუჟამს სახიოლო ამბეშ გურშენ ურაგადუთ. თენა ხოლო ართშა მარწმუნენა, ნამდა დასურო ქოღირუდ თაქ მოულა. თე ტერიტორიას სოდგარენ 200 იეჰოვაშ მოწმეფ ქადაგენთ. და დო ჯიმალეფ თაქ ავსტრალიაშ თითქმის არძა შტატშე რენა მოულირ. არძაქ ართო 140000 კილომეტრშე მეტი იბდით დო ანთასობით პუბლიკაცია გუავრცელით. თექიანებს ფთხულენა, დევეკავშირათ ტელეფონით, წერილებით, ვარდა იმეილით. ირ ონჯუას კარვებწკუმა დაჩხირს ვორზანთ დო ართიანს ულირ დღაშ ამბებს ვეჩიებუთ. მარაშ ბოლოს ჯულია კრიკის იფშაყარუთ დო თექ საჯარო მოხსენებას ვურჩქილეთ. თექიანებს მანგარო უკვენა, მუჟამს გებულენა, ნამდა მუნეფშა ქიმეფრთითკონ თიშენ თესხი შარა იბდით. თაქ მოულაქ ოჯახიშ წევრეფ ართიანწკუმა დო იეჰოვაწკუმა დუმაახლოვეს. თეშე უჯგუშიქ მუქ ოკო იჸუას?